Тани со тужгес но покчиезлэн гожтэтэз. Гожтэмезъя но аспӧртэмлыко, янгышъёсыз но луытэк уг быгато озьы, а 7 аресъем но пилэн сотэк уг луы. Но тани, шуом, оформлениезъя тужгес аспӧртэмлыкоез тани сыӵе со, вылтусо, гожтэмез но чебер. Тужгес пичиезлы диктант гожтӥсьлы 7 арес, мӧйыезлы 87. Туэ Бадӟым удмурт диктантэз радио пыр 600 котыр адямиос гожтӥзы. Элькунысьтымы сяна, гожтэтъёс Татарстанысь, Санкт-Петербургысь, кунгож сьӧрысь вуизы. Ужрадэ тужгес но мылокыдо Шаркан, Пичи Пурга, Алнаш, Дэбес, Игра ёросъёсын улӥсьёс пыриськизы. Арлыдзыя учконо ке, жаляса верано, егитъёс ӧжытгес пыриськиллям, 50-эз ортчем адямиос тросгес луо. Но соос пӧлын адӟисько тросэз дышетӥсьёс шуыса, вань быдэс семьяен гожъям адямиос, одӥг конвертын ик ми соосыз адӟиськом, кык-куинь гожтэт вуэ шуыса, анаез но нылыз, анаез но пиез, шуом. Туж тунсыко, нылпиоссы ӵемысь умойгес гожто анайзы сярысь. Дышетӥсьёсын чаклам ужъёсты басьтоно ке, вераны луэ, кылем арен ӵошатыса, туэ диктант трослы умойгес гожтэмын. Ульфат Бадретдиновен малпам текст адямиослы капчигес потӥз. Тросэз пыриськисьёс ужзэс 85-87 баллы быдэстыны быгатӥзы, 15-ез 99 балл люказы. Нош 100 баллы гожтэм мурт та дырлы огназ на. Адямиослы тӥни таӵе флешмоб туж аспӧртэмлыко, тунсыко потэ шуыса, и соос кыстӥсько удмурт кыл борды шуыса. Кудогез тани арлыдоос гожтӥзы но, туж тау тӥледлы таӵе диктант гожтэмды понна. Малы ке шуоно, мон берытски пинал дырам, пинал дыръям парта сьӧрын пуконме тодэ вай, кызьы дышетӥсь милемлы диктант гожтэтэ вал. Вот тани гожтэтъёс туж но туж трос вуэмын ми доры. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъян 29-тӥ оштолэзе 15 часын «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз лэсьтэмын луоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.